Koman sa va ? Sa va. Hein, osi big up la limièr ? Hein ? Osi big up la limièr, ou ? Bin, big up la limièr. Big up la limièr osi. É ou la vi se kok la de shé Alagama ? Oui, sé sa. Hein, lé zoli ? Ah, oui. Hein, 3 kilo, 3 kilo 5, hein, 3 kilo 5 lot. Hein, avèk sa, nou manz 20, 25 pèrsone, nou. Ah, oui. Na poin de problèm ? Na poin de problèm. Ah, bin dakor, alor. É mwin na di mal, mwin, mi apréhand in ti pé, mwin, sa, a shak foi. Mi koné pa tro. I fo koi ? 100 gram, 150 gram par pèrsone, oubien 200 gram par pèrsone ? Hein ? Normalman, dé bout koman par pèrsone, asé, non ? Hein ? Ouais, i fo pa tro li in pé voras, épi apré, li pas dovan, li sé évaliyé avan lézot, hein ? Non, nou koné, sé sa. Ah, bin oui, ouais, ouais, hein. Voilà. É la shèr, lé zone in pé. Oui. É zoli kok. Pa tèlman. Hein ? Sa va. Bin, lo kok de isi lé méyèr. Oui. Hein ? Sof ke, bin, Daniel i réponn pa mon téléfone zordi, donk, di kou, ma pa gingn zoinn ali pou gingn di ali komsa, tié dé kok pou mwin zordi. Isi, donk, mwin la kour vit manzé Alagama laba, é banna lé zanti, dèk mwin la arivé la, hein. Non sèlman, hein, la, mwin la gingn lo kok, mé la donn amwin in pé boudin osi. Bernard, hein, oubli pa ke banna la donn anou in ti pé boudin osi, hein. Té bien, gro big up pou zot, hein. Sé dé zan tré zanti, hein, an plis, hein. Ah. On diré banna i èm bien la kuizine, i èm bien Kanal Austral. Bin oui, voilà. Big up pou zot. Voilà. É mwin, mi zèn a shak foi mi sava laba, mi gingn in afèr, hein. Té, lé annuiyan, hein, fo lé zéné. Fo apré, lo moun, li voi ke, té, bin, lé bien sak ou fé, donk, li fé plézir. Bin, lé bon, alor. Hein ? Ok, alor. Hein ? Bon, Patrick, mi lès aou koup ali, mwin, hein ? Bon. Voilà, hein. É domoun i koné pa, i fo ral dési, é komsa, hein, épi ral dési pou dékartiyé, hein. Donk, dékartiyé, parske néna kartiyaz, voilà. É la, rienk bonhomme ki fé sa. Ah, bann madam la, sa i kriyé. Bann madam la, sak i koné, sa i kriyé. Non, nou lé pa dakor di sa. Parske mintnan, sé 50 pou san, 50 pou san. Fo réspèkté lé fanm. Oui, mé sa, ou lé lèv in boutèy de gaz, épi alé dékartiyé. Ah, lèv. Hein. Ou té, bin, pétèt, bin, in pé, mé té néna lé gadjon, hein. Néna. Ah, ou néna lé mason, néna lé karolèr. Néna, néna, mé pa tout. Té, bin, néna la fors, té. Pa tout. É, i fo pa dir sa. Par kont, néna dé shoz ke nou gingn pa fé. Pou lé fanm i gingn fé, ke nou gingn pa. Ah, non, mé té, zanfan, nou gingn pa fé. Ah, zamé. É sa, lé bokou pli konpliké ke dékartiyé pou li, hein. Ah, oui. Bon, mi rotir tout sak mwin la di, alor, hein. Voilà. Non, mi plézanté, mi dizé ke lé konpliké de dékartiyé volay, hein. Voilà. Hein, mé si néna kèlkin néna in pé plis de fors a koté, li pé dékartiyé volay li mèm. Voilà. Kan lo volay lé bien, lé fré, hein, si bann minout la, li va pa avoir lé morso dedan. Ok, alor, bin, lé bon. Bon, a ou, machin, épi mi koné pa koman Bernard sa i fé. Ouais. Hein ? On donne un coup de main, de toute façon, hein, parske dopi in bout de tan, lo pa ni ou, hein ? Ah. Avèk kann pou koupé, koi. Non, non. Té fini la, la koup la. Té fini la koup la. Fini. La, zis pou nétoiyé. Zis pou nétoiyé. Bin, lé bon, bin, va rotrouv aou in ti pé pli lontan, alor. Oui. Lé bon, alor, ok. Bon, ok, Patrick, mi lès aou. Sé ou. Hein, épi nou rotrouv talèr, hein. Lé bon. Lé bon. Voilà, Bernard, bin, karay la, lé pa shé nou, sa. Ah ouais, sa, sé Bernard, sa. Sé in karay kèlkin la oublié isi, koi. Ah, mi kroi pa. Ah bon ? Doi ni fé la kuizine, oublié isi, non ? Karay, Bernard, koman i bri, karay la. Hein ? Sa, karay sa, alor. Ah oui. Ouais, ouais. Mé sa, mèt lo fé, mé apré, mi di non, non, mé lo fé, pa bezoin, hein. Avèk in fé komsa isi, pa bezoin, hein. Ah oui, lé bon, lé bon, lé bon. Bin, trankil la. Lé bon, bin, mi lès aou fé son mali, alor, lé bon ? Lé bon. Lé bon, alor, ah, ok. Ou koné, kom dabitid, hein, in ti pé de lo. Ouais. Amwin, kom mon viann i frit, i fo mi atann ali, i fo bien atann, hein, kom dabitid, hein. Bin, nou gard in kou si luil lé sho. Lé pa sho. Pankor sho. Mé bon, alor. Ok. Mé bin, alé voir in ti kou, néna domoun la arivé la. Oui. Hein ? Bin, néna domoun la arivé. Eh bin, néna domoun la arivé. Koman sa va, toi ? Koman sa va, mami ? Eh, sa va bien, mèrsi. Ou lé bien ? Ah oui, hein, ou la arivé a lèr, alor ? Bin oui, la mi lanivèrsèr Bernard. Ah, Bernard na 60 an. 60 an, bin oui, bin. Ou pé kroir, li na 60 an. I paré pa, sèlman li fé zèn. Bin, di moman k'ou na la santé, lé bon. Voilà, bin, bin. Non, mé li la pa di tousa, sé Edwige i amenn ali. Ah, Edwige i amenn ali, dakor. Bin, Edwige, laba, li lé a koté, bin. Ah, dakor. Non, parske kan ou na 60 an, ou gingn pi marsh tousèl, li la. Ah, mi kroi pa. Bin, fo dir, bon, son min. Mwin, na 74 an, mi marsh tousèl, épi Bernard, li pé pa, mé si. Alé, bon, mé sa va, alé voir ali, alor. Bin, dakor. Christelle, koman i lé ? Toujours bien. Lé bien. Ou la pa shèrsh mami ? Ah, gayar, alor. Bin oui, lé bon, dakor, ok. Ékout, mi amenn ali la. Non, mé di pa mwin, di pa mwin. Sé in sekré. Mé sekré, hein, sekré, hein. Lé fré, lé fré. Sa, sé bann mami i fé sa, hein. Hein, sé bann zafèr aranzé, la. Mèt fri dedan, i mèt tousa dedan. Bin, ou koné ? Sa la, néna in fri, la, sa pa in fri. Ah bon ? Oui. Bin, lé bon, alor. Bon, nou di pa, alor. Di pa, voilà. Épi si néna in la vi, la di fo konsom avèk modérasion. La pou rien, sé pa sa. Ah, pou rien, non. Ah, lé sof sa, alor. Sa sé pou manzé. Ah, pou manzé, lé bon, dakor, alor. Non, mé koné, mami, défoi, tazantan, li fabrik in ti pé son bann romaranzé tradisionèl, konmsa, mi pansé. Non, non, pa isi. Mé ankor isi. Bon, ok, alor. Alé, mi lès aou, rantré, alé. Ah, toujours comme d'habitude, un petit peu de l'eau. Un petit peu magique. Le potion magique. On va y aller un peu. La viande est moellée. Une petite potion magique, ça, non ? Hein ? Une petite potion magique. Potion magique. Au moins, la viande n'est pas, comment ? Pas dure. Pas dure. On va y aller un peu. Sa sé Shevret la rivièr. Atann, mé sa, sé pa shevret. Non, mé ou koné sa, shevret la rivièr. Shevret légal ou pa ilégal ? Alor, ke se soi légal ou ilégal, on s'en fout. Parske sé pou sèrtin pèrsone, pou zot, mèm kan lé soi-dizan ilégal, zot na le droi. Alor, lès tonbé. Lès tonbé, alor. Kan nou trouv in bon afèr, nou manz, sa ta nou. Alé, bon, ok. Sa, nou, sa i sort la rivièr. Hein ? Non, lé zoli, lé bien, bien fé rovnir in ti pé. Bien préparé. Bien préparé, hein. Non, mé son, fé son kaz, lé pli dou. Ah, lé pli dou. Ou koné, dopi lontan, sé konmsa. Ouais, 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 ouais. É la, fé in ti rougay a linstan. Ou la fé in ti rougay avèk sa, mamma mia. I paré ke néna in moun spésial, li vien fé rougay la. Ah bon ? Pankor arivé, hein, le mésyé ki doi fé sa, hein. Bin, nou va atann ali, hein. Èske ou néna le bon pilon ? Ah, mi koné pa. Ah, mi koné pa, moin. Ou le kalou, mi koné pi, moin. Jean-François, sa va ? Ah, santé bien, moin. Hein, alor, K2C i marsh bien, toujours ? Bin, kroizé de shomin. Kroizé de shomin, mi fé konm mi gingn, voilà, di konmsa, ou néna in gayar fotèy. Donk, moin, na kroizé dan le shomin, tout le moun sa fé fotèy parèy. Pou la télé. Di, bin, ma mèt in a la lotri. A la lotri. Voilà, na vann biyé, pi na vann. Bon. Dakor, alor, lé bon. Non, bin, la, mi pans ke zafèr, koman i apèl ali, Rodin. Ouais. Rodin va reprann du sèrvis, puiske li té parti an vakans avèk ou. Ah bin oui, ouais, ouais. É ou la lès dan out valiz, li té pa kontan, hein, parske li la lès... Rodin avèk son kaskèt. Voilà, avèk son kaskèt. Donk, li va reprann le boulo, koi. Mé bon, pétèt ke li la fé in pé de ski osi, kisa i koné. Pétèt, nou va voir si li lé bronzé. Dakor, alor, Rodin, hein, le ti mésyé ki koz a shak foi avan le kalou. Voilà, Rodin, sé Rodin, sé son prénom. Ouais. Son nom de famille, sé Kamarad Pou. Kamarad Pou ? Donk, bin, Rodin Kamarad Pou. Rodin Kamarad Pou. Voilà poukoi li apèl Rodin. Ah, dakor, alor, lé bon, la. É tout lé semèn, in ti sujé diféran. Bin, nou éséy, nou éséy. Lé dir, hein ? Lé dir parske i fo sortir, i fo alé rodé, i fo fèr, i fo, bon. Ah, mé bon. Bin oui. Bin oui, hein. Normal. Voilà. Mé, mé néna kan mèm bonpé de sujé isi a La Rényon. Ah, bonpé de truk a parlé, de shoz a parlé. Néna plin, plin, plin. Souvan, mi voi ou fé de la mizik, ou fé de la pintir, ou fé de lar, hein. Bin, nou éséy amenn an partaz le gayar de mon bann kamarad. Voilà. Voilà, é vé dir, sé konmsa nou va dévlop anou. Bin ouais. Sé an dévlopan sak lé gayar shé nou. Exactement. É dévlopé, sé koi ? Sé partazé, sé ke demoun i koné, demoun i voi, koi. Ah ouais, ouais, ouais. Voilà. Exactement. Bin, lé bon, alor, ok. Eh, Bernard, Diani. Diani. Ouais. Eh, Bernard, i rès ali in ané avan de partir. Ah, avan d'alé la. Pou gingn 42 annuités, avan la retrèt. Pou gingn 42. Non, mé la, bin, sa la shanjé, la. Hein ? Sé, i remèt sink de plis, mi kroi. Fé parèy bann Amérikin, 67. Moin, mi redi le mèm zafèr. Lé tris pou la pèrsone ki travay BTP. Parske kan i ariv 60 an, mi pans i fo donn azot retrèt. Voilà, sa sé dan mon kèr, moin mèm, mi pans, hein. Mé apré, lé zan, lé fonksionèr, té, zot i pé travay ankor in pé pou sak zot i fé. Sé pa in ont, sé pa in défo, mé lé pa dir la fonksion piblik. Ah, moin pa tro dakor avèk ou, moin, parske... Parske té fonksionèr, François. Non, moin té fonksionèr, moin. Ouais, mé ti la parti a 50 an, toi. Moin lavé shoizi se métié-la parske i sava a la retrèt a tèl az. Ouais. É apré, le bann zéskro ke lé o pouvoir, la roul anou, roul anou, roul anou, la ral amoin dé zan de plis. Mé alor ke mon kontra, sété pa sa. Ke se soi fonksionèr ou ninport koi, ou sign in kontra, bin, sé in kontra, non ? Sé François, fo rekonèt ke la pèrsone i travay dan le BTP. Li la, li na solèy, li na la pli, li na tout li. Mé, la-dsi, moin, mi an diskonvien pa, moin, la-dsi. Ah, nou, apré sa, nou, hein ? Oui, mé nou, nou, apré sa, nou, hein, kan nou ariv la, nou rouv la port biro, nou antann, nou mèt la klim tout. Sa, sé in fason de voir lé shoz pou in moun i asiz dan in biro klimatizé. Moin, moin té instit, moin, la, oui, poin la klim, in. Oui, mé é sé in boulo, sa, in. Oui, mé dakor avèk ou. Vé dir, domoun i di aou, ou koné, si dan in tan té di a 55 an ou sava a la retrèt, la, sé parske té estim ke le travay, lété in afèr ke lé fatigan. Ah non. Lé fatigan fizikman, lé fatigan intélektièlman, dan la tèt, mé lé konplèks, in. Kèl az ou néna la, François ? Amoin, i rès amoin 60, la, moin fine ariv 63, mi kroi. 63. 63, ou lé ankor si jenn. Donk la, ou la parti bonèr la retrèt. Mé ziska mintnan, ou lé si jenn. Mé moin la shoizi, moin la shoizi se boulo-la. Parske sava a la retrèt, té la, konm in pé la shoizi fé larmé, alé angaz dan larmé, i sava avan. Ou èmré pa refé le profésèr ? Mé sé in shoi. Nou tèt lé pa bon, koué. Ah. Lé malad. Moin la shoizi pou alé a 55 an. Sé pa alé a 55 an. Parske on la di, sat lé an retrèt, normalman, sa i donn azot travay. Oui, poukoué sa ? Bin, olèr ke na fé, i fé dot pa. Non, parske la di konmsa ke l'inactivité tue. É konm le prézidan i vé pa ke nou tout i mor, Mé oui, mé le prézidan, li èm in pé vié moun osi, li, in. In, bon. An tou ka, ou la poin d'inaktivité, ou lé aktif. Moin, moin, poin problèm d'inaktivité. Ou lé aktif. Mé si prézidan, ou pé pa pansé, in prézidan ki kit son fonksion, li gingn 13 000 éro. Li gingn 850 000 éro par an. Non, 13 000 éro par moi. Non, mé li gingn 850 000 éro par an. Non, sak mi koné, in. 13 000 éro par moi, li néna uit gard-kor, li néna loto, li néna la mézon, li néna tout. Épi kaz ali pa la. Ouais. Épi, é li sa donn, sa fé konférans. Ouais, voilà. Konférans su koman volé, tout sa la, ouais, bin, ou koné. Li lé konséyé, konsiltan. Li lé konsiltan, voilà. Sé in gran métié, sa, d'èt konsiltan, in. Ah oui, bien sir. Mé sipozon konmsa, zordi, dir konmsa, èske si dir konmsa, i mèt in aktivité an plas konm profésèr, konm ou lété, èske ou voudra refé ? Bin, ma di aou franshman, non. Parske moin la fine fé sa. Moin la fine fé. Si pou édé, in, si pou édé pou alé pli vit pou lé Rényoné, Rényonèz. Sak mi fé, mi estim ke i èd plis le Rényoné ke kan moin té lékol. Parske lékol, sé in èskrokri. Bon. Lékol, sé lédikasion nasional. Nou la pa bézoin d'in édikasion nasional. Nou la bézoin d'in gro édikasion pou nout pèp anou, réjional. Mé ou fé zamé sosial, alor ? Koman sosial Bin, défoi, i pé arivé ke dan la vi, kan ou lé an retrèt, ou pé fé in ti pé sosial. Non, parske li na pé in bou kréol, in ? Non, mé li fé rienk sa mèm. Li vé dir, tout sak li fé, li fé gratuitman. Bin oui. Li vé dir, bin voilà, mé lé bon, super. Voilà. Donk, mi estim sak mi fé zordi lé pli éfikas ke sak moin té fé dan le tan lékol. Voilà. Ah, exactement. Parske zordi, mi fé sak moin la anvi, mi shoizi fé. Donk, mi fé ali le mié posib. Alor ke kan nou lété lékol la, la sort kalité, shanjman tou lé zan, a shak foi, in minis té vé lès son non dedan listoir de lédikasion nasional, té shanj in afèr. La pas la semèn kat zour, la semèn sink zour, kat zour é dmi, la rèt mat ansien, mat nouvo. Mé ninport koi, tout sa la, pou rien ditou. Gard le rézilta, plis de 150 000 moun i gingn pa lir La Rényon. Lé gayar, lontan té gayar, aprann marmay rényoné lékol, non ? Èske té tap azot si la min, ou Non, moin, lété pi, moin, kan moin té fé lékol, té tap pa marmay, koi. Tap pa marmay, non. Mé mèm koméla, té tap pa marmay, mé Lontan té mèt la min konmsa, i kont ziska 10, èk la règ karé. Mé na lontan. Sa, na lontan. Na lontan, mé kan nou, dan nout az. Ou di sa, mé sèt édikasion la, mine de rien, la rann anou sèrvis. La rann anou sèrvis, éfèktivman. Apré sa, la di, zordi, bin, si le mèt la koz tro for, i port plint kont li. Bin oui, mé sa, voilà. Mé ékout, sa fé sa. La, mi lé pa dakor la-dsi, moin. Ékout, sa fé sa. Parske in paran lé shé li, mé li oi pa sak son zanfan i fé. É kan li ariv, li gonf parske la tap son zanfan, oubien la zir son zanfan. Bin, ou koné poukoué ? Ouais. Dan le tan lontan la, nou lété, nout paran té élèv anou, pou ke kan nou té gran, nou té gingn donn in koudmin nout paran. Alor ke lékip la ariv apré la, sa, le bann paran i kri, « Ouais, la tap mon zanfan, par isi, par laba la. » Koné sé koué ? Sé le zanfan i amenn larzan dan la kaz. In, bin alor, ou sa tap son jalon, ou sa tap son jalon. Néna kékshoz d'inportan, fo nou sa kuiziné in pé la. Regard la, parske sinon sa, le shat va manz nout shevrèt. Bon, alé, nou komans le shevrèt alor. Lé bon, lé bon. Mé koman ou va, landroi ? Ou va bann bon la, i pran in pos koméla. Kan ou pran, in, kan ou pran, sa, tout sa la. Regard se koulèr, in. Ouais. Li la domandé si sa, li la manz rienk sa, kan li té né. Hein ? Isi, i manz mayi Parske si té manz dé ti krevèt de rivièr, li té roz. Hein ? Kom lé flaman roz. Hein ? Ou poz la késtion défoi. Mintnan, mi pans, avèk bann volay de lo la, anfin, volay, an zénéral de lo, nou apèl de lo, fodra mèt in ti robiné desou le karay pou tir le ji. Pou tir de lo. Ékout, oh, la di komsa, nou parl in ti zafèr, hein. La di, si ou manz tro de sik, le sik, sé la diabèt, mé le sik, sé le kansèr osi. Ben oui, ben, donk, ousa nou sava ? É la di anou pandan lontan, plant kann. Oui. Plant kann. É mi komans par atar komsa, sinon, la, sa va èt tir. Mé kom la di, le sik, sé le kansèr, sé le diabèt. Bien sûr. Anfin, sé ousa nou sava Non, mé la pi sibvansion, sé pou sa. Ben, la pi sibvansion, plito in moiyin pou dir, arèt èk sa. Ok. Bon, mi lès azot, ouais. Nou retourn talèr. Nana moun arivé, lé bon. Ki va kuiziné la, Alain ? Hein Minette. Mami, sa fé koi ou la ? Sa fé frit de bonbon piman. Ah, frit bonbon piman. É avèk kotomili dedan sirtou. Ah bon, ou la mèt kotomili dedan ? Ah oui, amoin, kotomili, moin. Ou sa fé koi sa ankor, demoun ? Mé lès kozé, la, lès kozé. Normalman, mèt dan le bishik. Normalman, mèt dan le bishik. Ah la, osi, mi mèt dan le bishik, dan bonbon piman. Si in kari kabri, mi mèt kotomili desi. Ah. Non, anfin, sèrtin moun i èm, hein, parske moin néna in fami kréol, bann té shèr i vien shé moin. Ah. Néna in pé i manz kotomili, mé néna in, i di, moin mèt pa, madam Alexis, si ou la mèt sa, mi manz pa. Ah bon ? Non, la pa tout le moun i èm, lé normal, lé normal. Épi le gou lé for osi, hein, i fo émé. Mé nou, nou i èm, nou i èm. Ah oui. Ouais. I fo èt abitié avèk. I fo èt abitié avèk, voilà. Hein, é sé pou sa ke néna in pé kom i koz la, hein, nou koné, parske zot lé pa abitié. Non, zot lé pa abitié. Hein, sé pou sa ke nou pa atann azot. Ben voilà. Hein, alor nou lé malbar, é kan i vien, zot i di, lé malbar, sé pou sa. Lé malbar, oui. Ah. Tout sé rougay tomat, la mori griyé. Ah, i manz bien kotomili, mi èm bien, mi plant, moin, shé moin. Plant. Parske sé bon, é shé ou, i pous bien ? Ah, i pous bien. I pous bien. Partou néna kotomili. Pèrsi, mé selman fé atansion, mi lèv 4 h di matin, mi sava rod léskargo. Hein. Léskargo, si la pasé, i koup tout. Ah bon ? Ah oui, mi tié azot tou lé matin. Ah bon ? Mi mèt le ti manzé, ti granilé blé la, i tié in pé. Ah. Mé néna mèm, i vien mèm. Ah, dakor. Mé mi lèv gran matin, moin, dan mon zardin, avèk mon lanp, mi sava, mi tié tout. Ah, voilà. Mé voilà. Ben, bon, mé la, sa ou fé, ou té, machin, ou la gingn in fé. Épi, la gingn in fé, alor. Ouais. Hein ? Sa, sé bon, sa, bonbon piman, sa. Bonbon piman avèk kotomili. Ouais. Lé bon, alor, hein ? Sé mami ki la fé, par kont, hein, sé pa moin. Ah, sé mami la fé ? Ouais. Ah ouais, pou in foi. Alain ! Kosa ou la sa fé ou la ? La ou sa fé in ti rougay. Alor, in ti rougay shevakine la rivièr. Shevrèt. Shevrèt. Ah, shevakine lé pli pti. Kom shevrèt la, kom la rivièr la, ou néna in pé shevrèt. Hein, ouais. Ou la miksé ali ou la Alor, ma miksé parske kom nou la pa asé an kantité, normalman, mi miks in pé, é sinon, le rès, mèt antié apré. Ah, mé la, dakor. Pa asé. Pa asé, ouais, ouais. Donk, ma miks tout. Ouais, ouais. É bien, la fé rouzir in ti pé son kaz avan de... Alor, la fé frit in pé avan, ouais. Frit in ti pé avan, hein. Voilà, hein. La ou sa fé, alé an sos, dan, de marmit oubien an sos... Alor, sé rougay, tomat. An rougay. Avèk tomat, zinzanm, piman. Ouais, é tomat, ou fé griy tomat ? In ti konbava. Ah non, la non. Ah, bon, la, i fo... La, nou la pa le tan fé griyé. La, i fo mèt sa rod dan konbava déor la. Nana fèy, nana fèy, la. Non, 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 non. Ah, non, non, zot i fé lé rodé, alor. Ou la vi le kuizinié ki sé, de ki sa fé sa ? Ma vi le kuizinié mistèr. Ah bon ? É sa, momon, sé tizane. Dé sièk, dé sièk, sa, mi di, ouais. Hein Dé sièk, dé sièk. Dé sièk, dé sièk. Bon, ma fine dépas demi sièk, dakor, mé bon. Ouais, ouais. La, parske li na 60 an, la, li, sé sièk li la, sièk li la, ouais. Ah, sé sièk. Ben, la di konmsa, la vi i komans a 60 an, é son vi i komans zordi. Ah oui. Ben. Bon anivèrsèr, Bernard. La, i komans. La, i komans. Sa, sé la fèt. Eh, ben oui, mé non. Kèl problèm, nou, kèl problèm ? Ah. Eh ben, moin, isi, dan son kaz, nou la okip son kaz. Hein Pa ke si néna in problèm, mé sinon... Ah, ou la pi marmay kaz, donk, pi, non, pi pèrsone. Pi pèrsone. Mé na son, li na son intélizans, li na tout. Li pa bezoin amoin, li. Ah, ben, bon, alor, OK. Ah, la, Patrick, parti rod zonion vèr déor. Oui, oui. Patrick, ma ashté zonion vèr osi, zordi. Ben, lé tout dan la kès, sa va, non. Non, mé lé pa grav. Sa i sort dan la kour, lé méyèr. Ah, ouais. Sa, lé bon. Lé bio, lé bio. Lé bio, lé bio, lé bio. Ah, sé kan lé fré konmsa, lé méyèr. Ah, lé méyèr, ouais, ouais, ouais. Zistoman, ma bezoin in pé pou shevrèt, la, i tonm bien. Alé, bon, alé, bon. Mé pran in pé de la, bien, sinon, non, ankor laba dan. Ouais, hein ? Mé non, sé sa. Sé bon. É tomat, bon, na tomat, la. Bon. Alor, ben, na fine ash tomat pou moin, na lay, na zinzanm, la, sa pran in pé de tan. Ouais. Donk, ou fé ali dan pilon, konmsa, la ? Non, ma fine miksé. Hein. É la, nou sa fé a la marmit, èske la... A la marmit. Bon, non, pa... Alé, bon, alor. Bon, bon, an zénéral, fo tann in fé, hein ? Pilon, an zénéral, mé bon, la. Bah. La, konm, pou alé pli vit, nou miks. Hein, ouais, ouais, ben, bon, hein, ékout, hein, nou fé avèk la nouvèl zénérasion. Mé la, sa va tann in fé, hein. Lé bon, mi atann lo fé. Lé bon, OK. Mi atann in fé avèk Bernard, mé Bernard, Bernard, li gingn 60 an, li koz mèm, li koz mèm, li la. 60 an, li fé ki la ? Li fé ki zordi ? Li kontan son 60 an. Li kontan. Ah, la pa bien révi, hein ? Li la dépas lo misié ki lé bon. Ouais, la di la vi i komans a 60 an. Malo, koman sa va ? Ébin, hein, pou Bernard, ou la abiy aou an kat, ou la kas aou an kat. Ah, sé konm dabitid. Oté, lé bien, non ? Hein ? É ou la, ou la kamarad la 60 an. Oui. Oté. Li fé pa. Li fé pa, li fé pa, li fé pa, li fé pa. Kan li nora 60 an, li sra vié. Mé bon, alor, Bilal, sa va, alé, di bonjour tout le monde, nou rotrouv. OK. Zoignon. Ouais. La komans lo poulé, la. Voilà, mi sa komans lo poulé. Mé, o fèt, zordi, nou sa fé in poulé dan lé karay. In poulé dan lé karay. In kari kok dan lé karay. É, ou rapèl, Moris, nou la fé in kari bisik dan lé karay. Hein, bin alor. É, sé pa vilin. Ou fé in kari kok dan lé karay, hein ? In ti big up Calix. Hein ? Calix, bonn ané. Ah, bin oui. Hein ? Ah, bin oui, sa va alé, moin. Alé. Ou vé manz in ti bout lo foi ? Koné in foi, mèm si lo foi, lo foi, lo grin d'sèl, lo kou d'sèl. Voilà, oui, néna in kou d'sèl dedan. Lé tré bon. In kou d'sèl dedan. Avèk in grin d'sèl ? Ouais. Oui, mé avèk in grin d'sèl. Non, mé té in foi, mé si lo foi, la, mon son foi, avèk in grin d'sèl. É la, nou nora dé grin d'sèl, nou, hein. Ou koné pa tro lo squash, non ? Ou koné pa sa, ou ? Non. Ah, lé bon, alé voir in ti kou, banna. Lé bon, de luil, lé bon. Ah oui, lé bon. De luil, lé bon. Ah, mé sa abit alor, Edwige. Ou koné, la, épi, kan ou na in gou d'sèl. Ah, kan ou na in gou d'sèl. Kan ou vien Malbarèz, ou pa fé bonbon piman. Ah, zot, la, la, eh, Koko, ou la vi, zot i vien fé koz demoun. Hein ? Bin. Eh, sé Malbarèz ki la pa fé bonbon, fé ontan nou, arèt dékoné donk. Ah oui, épi pèrsone ki la fé, hein. Hein ? Eh, bon, mami ? Sé Malbarèz ki fé bonbon, la, la. Ay, ay, ay. Eh, Koko, ma té koné isi Malbarèz, i koné pi dansé. Lès ali, lès ali, lès ali. Ma té koné pa moin sa, zistoir bonbon la. Sé Malbarèz ki koné pa fé bonbon, bon, bin, sé bon. Ah bon. Bon, bin, lé bon, alor. Malbarèz, i gingn fé bonbon piman, Jean-Claude. Ouais, ouais, ouais. In pé stéréotipé, lé zafèr. Sa, tout sa. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Voilà, mi sa fé mon kari kok, mi bien frit mon zoignon. Bien frit mon zoignon ? Ouais. Ah. Dakor. Bon, nou néna in shomaz zordi la, hein ? Hein ? Ou, la zordi, ou la pa d'vin, sé pou rien, hein ? Lé bon. Ah, sa, bin, sa pa moin, sa. Ah non, sa, sé pa ou, sa, hein ? Alain, sa. Ah non, sa, sé Alain, sa, hein ? Bin oui. Alor, ou mèt konbien dan in kari kok ? Lay. Ou pé mèt in ti pé. Ou pé mèt in ti pé, bin, lay, zinzanm. É sa, sé in ti morso lo foi, sa, hein ? Ouais, sa, i mèt pa dedan. Mèt pa dedan, sa. Bon, sa, ou pé. Non, avèk la kann, nou va pa pran, nou va mèt la kantité, voilà. Sa pa mèt tout suit, mé bon, voilà. La, lo kari. La, nou razout tout dedan, tout lé zépis. Alor, nou va razout tout lé zépis, tomat, tout. Ouais. Apré, nou va mèt lo poulé, rogard, hein. Sa, sé in poulé la kour. Hein ? Poulé la kour, sa ? Non, sé in poulé shé Alagama. Alagama. Ouais, ouais. Mé nou néna isi, hein. Dakor. Mé so matin, li pa, mon gardien pou dir, sé pou moin, li réponn pa téléfone. Ah bin. Ba, donk, Rodney. Oblizé pasé Alagama. Ah oui, érèzman, Alagama néna dé bon kok. Dakor, donk, ah, David, ouais, nou la fé lé zépis, nou la rousi lé zépis, apré nou mèt lo poulé dedan. Ba. É la, nou tourn, tourn ali, apré nou sa mèt son lo, ki té mizoté. Ouais, ouais. Ou voi ? Hein ? La, la shèr, lo produi i rant dan la viann. Ouais. Hein ? É apré, a la fin, koman ou sa di, li néna in bon gou. Ah, la, ou mèt in ti pé dolo, la, sa, la, sa i kui, la. La, nou sa mèt dolo, la. La, li lé o top, la. O top, la. Parske, an fèt, koman sé fé, Gali ? Voilà, mèt dolo pou atandri ali an mèm tan. Ah, dakor. Voilà. Voilà. La, nou ké kui. Ouais. Voilà. Sé bon. Sa va dan la kivèrtir. Li la razout zépis, moin, li voi pa. Razout zépis, bin. É, ah, ou atann mèm, ou. Mi atann, atann lo fé. Atann lo fé. Mi atann mon fé. Mé bon, ah, ou la mi lo fé, bon. É apré, mi sa pa di, mon ti zafèr pou Bernard, tout de suite. In ti mo. Alé, bon, atann, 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 li kuizine déza, alor. Hein ? Bernard, la, ou razout sa dedan, lès sa kui. Mami, sa di in ti mo pou ou. Bin, lé bon. Lé bon ? Eh, OK. Bernard, mami sa di in ti mo. Ah, mami sa di in ti mo. Ah, mami la di konmsa, li di tout de suite, moin, fini èk sa. Bin oui, parske apré. Hein ? Ou vé dir zafèr tout de suite ? Oui, sa di sa tout de suite, moin. Ah, moin, sé Mami Charlette, zot tout i koné amoin. Bonsoir, zot tout sur le plateau. Bernard. É mi di azot mèrsi d'èt la pou l'anniversaire Bernard. Bernard, bon anivèrsèr. Mersi. Matant i di aou, i souèt aou bon anivèrsèr, bokou de bonèr, bokou de santé, bokou de joi é long vi sirtou. Ah ouais, sa i fo. Mé la, mi sa di aou dé ti mo. Solman sé rienk pou lé papa, in. La proshèn foi, nou di pou lé maman. Mé bon. I konsèrn in ti pé lé dé. Mé bon, sé plito Jean-Claude la pi papa, amoin la pi papa, Claudine la pi papa. Bon, bokou d'antre nou la osi la pi papa. Bin voilà. Bin voilà. La osi la pi papa. Bin voilà. Mé le tan la pasé, éfas out souvnir, sélui d'in papa gato. Ou té apèl amoin ti frèr. Ou lé mon Bondié dan tout mon pansé. Mon sèl solèy dé ke mi révèy. Ou lé mon gid, mon shèf de fil, mon poin luminé. Souvan, mi revien si mon pasé, ou moin lété gaté. Mèm moin lété marié, ou té jamé bien loin pou donn amoin in koudmin. Dan out zié, jamé lipokrizi. Rèspé avèk diskrésion. Sé la mark de la mézon. Ou lé mon Bondié, mon sèl solèy dé ke mi révèy. Mersi pou out édikasion ke mi transmé a mon bann zanfan. Partou sa moin va atéri, moin nora an tèt mon papa shéri. Ou lé mon Bondié, dan tout mon pansé, mon sèl solèy dé ke mi révèy. É mersi, tes paroles me réjouissent, me consolent. Oui, je vais te garder jusqu'à la fin des temps pour ne pas t'oublier. Non, je ne peux pas t'oublier, mon papa adoré. Oui, je vais te garder. Oui, souvent, il y a quelque chose qui va pas, ou lé toujour la. Bien sûr, souvent, kan moin lé an tristès, bin, mi pans aou. Bin la, mon kèr lé in ti pé gro, ou lé pi la. Bin, kan i ariv la fèt dé pèr shak ané, je pars au cimetière toute seule. Et là, doucement, je lis cette prière. Sur mes joues coulent des larmes amères. Mais bon, la vie continue. Mais moi, je suis toute seule et je pleure en silence. Mais je te promets qu'un jour, on se reverra. D'ici-bas, on est si triste sans toi. Mais bon, dehors, ta petite fille regarde. Elle ne sait pas si tu es pas d'ici, mais au paradis. Donc, voilà, bin, mi di azot, un jour, nou va retrouver. Et bien sûr, nou lé pa la pou lé grin. Donc, je vais te garder jusqu'à la fin des jours, jusqu'à tout le temps, alors, dans mon cœur. Alé, bin, big up Kanal Austral. É moin néna in ti big up pou fé pou in faktir. Yèr li la pasé, la di amoin, di in ti mo pou li, li apèl Galicia é li koné Calix. Alor, moin, mi koné pa li tro, mé li koné Calix. É in ti big up pou Guylaine Ivanoé, le Tati de Radji. Toultan, li voi amoin a la télé, li di amoin, di ali in ti big up. Bin, voilà, di ali, pi tout le moun, tout mé zanfan, i regard amoin. Bin, mi di azot big up, zot tout, sirtou Kanal Austral. Moin, mi fé ali in gro bizou. Mersi bien. In ? Ouais. Aplodisman. Oui. Voilà. Mersi, mami. Bin, de rien. À la prochaine. Voilà, tout est bon, là, vous avez, là. Alors, nou parèy, tomat, zinzanm, piman. Voilà. Zoignon, oignon vert, konbava, i mank in ti pé de tin. É le ti shevrèt. Parske le tin, nou néna in fri, ah, shevrèt la rivièr. In, bon. Ankor, la vi, in, marmay Sint-Sizane, koman lé ijièn, lé prop. Ou la remarké koman li travay prop ? Mé moin, koman li travay prop ? Hein ? Ah, bah, moi, vous êtes bien payé. Mé non, la, li fé bon, sa, i sanz pa, li, in ? Oui. Bin, in ? Li vien gingn dé mizèr, lé bon, la. Bin, le Seigneur, ah, bin, vous connaissez, le Seigneur, il commence à 55 ans, hein ? Bin. Ça commence à 60 ans. La vie. Ah, pas trop. Voilà. On met bien de l'huile. On met un peu de l'huile. Parce qu'il y a ce qu'il y a de l'huile. Bah oui, bon. Voilà. Ben, le chevrette en général, là, il est un peu comme bichique. Ouais, ouais. Il aspire. Il boit de l'huile. Ah. Comme d'habitude, les oignons avant. Alors, on va roussir les oignons. Ça change pas, ça, hein ? Comme d'hab. Comme d'hab. Après, l'ail. Après, l'ail, gingembre, piment. L'ail, gingembre, piment. Mélanger. Non, pas d'ail, pas d'ail. Pas d'ail. Gingembre, piment. Gingembre, piment, hein. Pas d'ail, donc. Si ou mèt l'ail, ou fé in kari, sé vré. Ah bon, pas pareil, c'est un rougail, mais pas l'ail. Pas l'ail. Ah bon, d'accord. Mais bon. Kan ou fé kari, ou mèt l'ail, mé la, non. Ah bon, d'accord. Et là, tout de suite, après, les tomates. Allez. On déglace, il y a beaucoup de tomates, hein. On va mettre des tomates à roussir. Voilà, bon, un petit peu, moi, comme ça, on fait une bonne sauce. Un peu comme on fait une sauce bichique. Oui, à peu pareil. À peu pareil. À peu pareil. Sauf dans le bichique, mettre l'ail. Ah, non. Mèt pa l'ail, ou ? Dan le bichique ? Ah, si, si, si. Mettre l'ail. L'ail, gingembre, tout. Bichique. Ah bon, d'accord, bichique, oui. Ben, bichique, c'est un kari. Ah bon, d'accord. Là, c'est un rougail, c'est pareil. D'accord, pas pareil. Après, il prend dans le monimètre. Ah. Mais bon. Bien sir, fo salé, parske talèr pa salé. Pa de poiv osi, ou non ? Ah non, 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 pa de poiv ladan. Ke le piman. Ke le piman. Ah, le piman, li fé le poiv, tout di. Poiv ladan, sa va pa. Sa va pa. In ti pé le tin, in ? Ouais, nou mèt touzour in pé de tin dedan. Du genre, ouais, grène ali, ouais, mèt pa le... Ou pé fé grèné, parske apré, nou na tout sa dedan, lé nul, la, fo tiré. Ah ouais, fo anlèv langlé. Voilà, in pé kan mèm, si tu veux. Ah, mé in ti pé, mé la pa bonpé. Voilà, pa bonpé. Ouais, parske le boi, la, kréol, lontan, té i trap le tin, té i larg dedan, konmsa. Apré, mèt dedan, mé apré, fo tiré apré. Apré, fo tiré, bin, ah ouais. La, sa fo nou lès sa bien konpoté, bien fonn. Ouais, ouais. Épi nou mèt sa morso la. Ouais. I fo pi le voir la po tomat. La po tomat, zoignon, sa. Épi ? Pou sa rosanm in konfitir. Apré, ou mèt le tomat dedan. Voilà, in pé pèrsi. Ouais. In ti pé pèrsi dedan, la. Ah, le baton de pèrsi, la, ouais. Le baton, la, sé le pi avèk an mèm tan, la. Ouais. Fo li atann. Le baton dan le kari kok, la. Hein ? Eh ben, ou anlèv le baton dan le sos, é krevèt laba, li rajout. Moin, mi anlèv le baton, le tin, mi mèt pa, moin. Voilà, sé pou sa. Li mèt baton. Ben. Ah, é non. Atansion, gard le baton, fé tap aou. Sé pa baton, le tin, Edwige. Atansion, ah bon ? Donn le baton, fé tap aou. Atann, ah oui. La, lé bon, lé kui, alor ? Ah bon ? Pankor kui ? Ah non, non. Ou la vi apré, son bann baton le tin, koman i lé, apré, ou anlèv, voilà, konmsa. Ah, moin, mi di, pou k'i anlèv, li grène le tin. Li grène le tin. Li grène le tin, épi ou anlèv rien. Voilà, hein. Ouais, apré, fo sa zété. Mé li lé pa tro vilin, li lé kan mèm manzab, la, le poulé a été alé. La, li fé, non, la, li fé de lotosatisfaksion. Oui. Ou konpran, hein? Fo pa fé sa pou di lé bon. Ouais, ouais, ouais. Sa konmsa, talèr nou di lé bon. Edwige, hein, la, 60 an, la, sa i soufèr, la. Hein, li sa di konmsa, li lé toultan. Ah oui. Hein? Sé in kok. Ékout bien, sé in kok non agrésif. Non agrésif. Bon. Ah bon, sé in kok batay? Non, non agrésif. Non, sé in kok batay, mé ki... Non agrésif. Non agrésif. Ou koné poukoi? Sé non agrésif. Ah bon? É défoi, la, fo trouv lastis, ou konpran? Fé zoli. Fo nou invant in afèr, sinon, koi? La kous final. La kous final. Eh, lé Rényoné, Rényonèz, la vi, hein, lé fasil, fé in kok. Alain, Alain, ou fé sa fé konmsa. Rényoné, Rényonèz, on diré politisien. Li sa fé la politik, hein? 60 an, fé la politik. Ouais, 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 ouais. Non, di batay pou la retrèt. Batay pou la retrèt. Non. Enfin, oui. Lé karay, nou gingn fé in kok. Mé bon, ben oui, hein? Gingn, gingn. An zénéral, in karay, sé le pli méyèr, non? Pli méyèr. Ouais, sé osi sa. Ah, lé bon osi. Bon, ben, lé bon, kari kok, lé bon. Apré, i dépan. Ouais. Si sé in kok dir, alor, fo pa, non? Ouais, ben, kok dir, fo mèt de lo. Bon, mé pou kouvèr in pé. Ben, fo kraz le sevrèt. É dan in fo pilon, in pilon éléktrik. La kraz dan in fo pilon. Voilà, é ou sa, sé bien, machin. Ou la mèt in ti pé konbava dedan, koman pa di, hein? Alor, nou la mèt in ti pé konbava dedan. Oui. Voilà. La, le mélanz, sé vré. Bon, an zénéral, mi fé pa konmsa, moin, hein. Ah bon? Mé poukoi la sorti konmsa? Parske ma pa asé an kantité. Ah, an kantité, la pa asé. Alor, an zénéral, la, ou moud in ti pé konmsa, ouais, mèt dedan pou gingn le gou. Apré, le rès, mèt antié. Ah, ben oui, voilà, ben oui. Gou lé méyèr, koi. Ouais, ouais. Eh, sé le vash mèg, la pa tro, aktièlman. Ouais, ouais. Li vien desann, la. Ouais. Hein? Parske avèk lé for pli, la, donk, sé vré k'i fo bonpé. Pa bonpé. Hein? Voilà. É shakinn i pran in ti pé, i mèt dan son zasièt, son vin blan, lé bon, hein? Oui, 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 voilà. Voilà. Bon, apré, konm nou lé pa bonpé, non. Ouais, mé pa nonbré, la, lé bon. É la, ou lès in pé kui, oubien... Ouais, nou lès kui in ti pé. Ou rajout pa de lo ladan? Ah non, sirtou pa, sirtou pa. Sirtou pa, hein? Fo mèt de lo, donk sa i tir tout. Ah bon, dakor. Ou va le sové, lasasin. Lasasin. É la, ou rajout tout suit in vèr desi, hein? Alé, in pé zoignon vèr desi. Ou va konmsa, li gingn la koulèr tout suit. Voilà. Bon, in pé le gou osi, le gou. In pé le gou osi, hein, le gou zoignon vèr, hein. Zoignon vèr, lé bon, sa, zoignon vèr du zardin. Zardin bio. Ben, lé bio. Ah oui, avèk fimié sheval, sa, hein. Ah ouais. Ah oui. Fo bien k'i itiliz le fimié de sheval a in landroi. Ben oui. Voilà. É la, oblizé vèy ali parske fo pa li krout osi, hein. Ah ben non, sirtou pa. Sirtou pa li krout, hein. Sinon li bril, hein. Voilà. Voilà. Na tro tomat, fé sèk in ti pé. Ouais. Parèy kari bishik, fé sèk. É apré, lé bon. Apré, lé bon. Bishik fé krout in pé. Ouais, bishik fé krout in pé. La, i fé sèk, zistoman. Hein? Ben voilà. É voilà. Le rougay sevrèt. Eh ben voilà, Malo, la vu? Ben, in instan, hein. Dé pa, troi mouvman, mèm le grin la fini, François. Tout lé kui. Tout lé kui. Tout lé kui. Rès pli manzé. Apré, sé le ti repa de Bernard, ben, son anivèrsèr. Hein, hein. Épi voilà. Alor, ki noré kru ke Bernard lavé 75 an, hein? Vréman, ki noré kru sa? Ki noré kru, hein? Hein? Ke Bernard lavé 75 an. Sé vré, an plis, sé vré. Pétèt i paré in pé pli jenn, défoi, mé bon. Ben, 75, sé pa... Voilà. Zoli kan mèm pou 75. Bon, ben, ou la vi son piman blan ke li fé abitièlman, hein? Son ti sos piman. Ben, son ti sos piman. I resanm piman morisien in pé. Sé in piman blan. Nou koné pa koman li fé. Mèrsi bien alor pou tout la soiré, alor, té gayar, hein, ti repa. Non, mé sé in plézir d'èt avèk lé kamarad. Hein? Lé bon. Sé pa in anivèrsèr, sé in plézir d'èt ansanm. Lé bon. Bon, nou retrouv semèn proshèn, hein? Mèm si nou la 60 an, nou lé ankor la semèn proshèn. Ouais. Si lé parti, lé parti. Eh, i sar pa la, i rès la mèm. Lé bon. Mé in plézir kréol la semèn proshèn. Lé bon. Nouvo plézir kréol. Alé, bien, nou retrouv. Alé, à bientôt. Bye. Bye.